Ngo aming nge si Riangu Koloring soge. Kulu kulu sudum akula pate ak dona. Alu luklo pate nge sudum ham jarka ming taska hapan. Hoge main ain, main ain. Nyoku hasa hasa ho jarmi sanam. Hoge pate ne yarda aklo firing ri. Hu sudum nge kujo hu ing chopan, jali chopan. Hoge pate ne kujo hu jardung firing ngi sudum ne yarda lu jalding gulam chulu lu ne su sanggu simbu akla nam dotam nepan. Hoge pate ham bignam ajing ngu agu be jarpe alepan. Osu sudum ne jaria paku. Hoge pate ne hafa kunam luk de sudum ham cha alang langcha. Kumak mings taska hadepan. Hoge pate mak alang ak lanam kumak pan. Hoge sudum ne ngare alang ak lanam ham kudak bune mak yage fiyam kutar pan. Hoge pate ham keling tal katam pan. Luk de sukam pate nge sudum ne dia yukma. O luk de pate mak sudum ham langcha harmis satas laka hapan. Hoge pate ne mak langcha ak lanam bolo suko be bolo pan. Hoge sudum ne ngare i olo ak lanam kumpa ho i olo ne aduja jaryupa. Oluk de sukam pate ne mangge mangku akuma rini luk de sudum ham ho kije kokangsu pate ne teka kunam sudum ham ajing noge rang as hugu mane dak asuja gepan. Ho sudum ne mingrak nam ngoge rangsi ngam ni gyoka buham kite ho todik toik nedube gepan. Ho jage kije gok be sudum ham pate nge dama dan. Payalingcho.